Kintwadi ya beto, ni nzonzolo ya beto. Kutatamana kudiata na nzila. Beno comprendre? Beto me sola nzila, hein? Mosi. Mutima ke zonza. Sola nzila i fweti landa. Nzila ya Nzambi to ya Satana. Oh, oh. Beno comprendre? Beto solaka beto nzila ya Tata Nzambi. Nzila ya bubote ya babantu ya beto. Nzila ya kiese. Nzila ya kukabula bimvwama. Nzila ya kunwanina bantoto. Beno comprendre? Nzila ya kubuma Mukongo mfumu ya bantoto. Kubuma Mukongo mfumu ya bimvwama. E kukabula yawu na bantu nyonso. Beto me bika ve muntu esi ya nzenza kwiza telema beto ti yani ni kuluntu, kulakisa beto ti yani muntu ya kukuba. Beto ke fwa bawu, beto ke teta bana ya bawu ba intu, mfasi ba ke teta ba nkandi. Beto ke teta ba mitekolo ya bawu. Ba kento ya bawu. Nge vana kento ya Mukongo, nge kena vumu mosi, beto ke teta nge intu. Ni mutindu ya kele. Samu ti, beno me tala. Ba grand Youlou, ba grand Lissouba, ba grand Massamba-Débat, ba grand Tchitchelle. Beno tala même, hein. Kuluntu ya beto, yaka Jean Félix Tchicaya, tubila ya mindele, hein. Ya kati ya parlement ya ba mindele. Yani me tubila mutindu ya: Beno vutula beto bantoto ya beto. Jean Félix Tchicaya. Jean Félix Tchicaya, ba nani, mwana Mukongo, mwana kuta Loango. Yani me tubila ba, na bwala ya Pompidou, hein, na Hitlerville kuna, na mantwala ya bawu, na parlement ya bawu, mambu ya luyalu. Parlement kena ba verbe zole. Le verbe parler et le verbe mentir. Parle, ment. Tu parles pour mentir. Nge ke zonza na kuzonza luvunu. Mais yani me kotila bawu kuna. Jean Félix Tchicaya. Bakala ya kukuba. Mwana ya Mukongo. Kalaka ya ndwenga, mwana mayela. Mutindu ka Lissouba, kalaka ya ndwenga, mwana mayela. Mais comme ba Mbochi, ini ke ba didufu, ba ke ba didufu. Bantu ya zulu, ba zola kaka dionga, kutengola menga, ntima ya imbi ya bawu. Ba zola kaka kubebisa, muyibi na bawu. Kunwa menga, kudia mbisi ya muntu, mfasi ba ke dia mbisi ya kibulu. Jean Félix Tchicaya, kalaka ya ndwenga, mwana mayela, mwana Mukongo. Yani me kotila bawu kuna, yani me lwatila bawu munzaka, mutindu ba mosi. Yani me tubila bawu, tala. Nzonzolo ya quelques secondes, hein. Yani me tubila ba, tala. Beno vutula bantoto ya beto. E ba mambu ya nkaka beto ke tubila après. Beto ke tala ya na ntangu ya nkaka. Yani me répéter diaka. Beno vutula bantoto ya beto. E ba mambu ya nkaka ini beto ke tala ya après. Yani me descendre. Beno me comprendre? Ini ba ke bokila étape ya mpeve. Muntu me zangama na kimpeve. Yani me kwenda à domicile sur le terrain, me tubila bawu tala. Beno vutula tete bantoto ya beto. Jean Félix Tchicaya. Kalaka ya ndwenga. Mwana ya mayela. Mwana ya Mukongo. Me tubila yawu. Mindele. Mindele ni ba nani? Ba nkoko ya beto zaba mindele. Mundele, mundele veut dire bandit. Mundele veut dire voyou. Mundele veut dire muntu ina ke fwa ba bantu. Mundele veut dire muntu ina ke yiba ba bima ba mpangi. Beno comprendre? Jean Félix Tchicaya me tuba: Beno vutula tete bantoto ya beto. Et les autres, beto mambu ya nkaka beto ke tubila après. Beno me tala, ba Mbochi me zanguna nkumbu ya Jean Félix Tchicaya kuna. Jean Félix Tchicaya, ba baka, ba kanga nkumbu yayi, ba me kwenda tula à côté. Parce que ini ke ba mpeve ya kukuba, ba zola ve kuvumbula ba mpeve ina. Mais ba zaba ve que beto me kota na nzila ya Loango, Loudima, Kinkala. Ba mpeve ba Jean Félix Tchicaya me telama, me kwiza kota na kati ya ba intu ya beto. Beno me comprendre? Jean Félix Tchicaya ni yani vanda kalaka ya ndwenga na manima ya Lumumba. Beno me comprendre? Gare ba ke bokila na Zaïre na Lumumba. Intu ngolo ya yandi ina, mayela ya yandi ina, nzonzolo ya yandi ina, mpeve ina vandi diatisa yandi vanda nani? Mpeve ya Jean Félix Tchicaya. Jean Félix Tchicaya vanda muntu ina vanda na kati ya mpimpa na mayela. Yani ke twadisa Lumumba. Beto ke sala mutindu yayi, beto ke sala mutindu yayi, beto ke sala mutindu yayi. Nzonzolo mutindu yayi, ndiatulu mutindu yayi, bitezo mutindu yayi. Kuzangama na kimpeve. Mutindu yayi. Enmewa. Enmewa ke sonza code noir na bwala ya Pompidou. Nani sonika yawu? Abolition ya ba travail forcé. Bengo buwa. Ti il faut Bwani yandi mosi zonza. Il faut Bwani me tuba ti: Ah, Gari, il faut beto baka samu na beto ke ntwala. Mais il faut Bwani me kwenda baka, me kwenda basisa ntu na mantwala. Mais nani tsonika yawu? Mwana ya Mukongo Jean Félix Tchicaya. Est-ce que bengo ba baka tuba comme Jean Félix Tchicaya kuna? Donc, kunwana ya beto ba ntoto ya beto, ni me ntalaka ba André Grenard Matsoua, me mena kuna ko, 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 ni tali ba me tuba ti beto ke futa ba mpaku yina na kati ya ba ntoto ya beto, beto futa ba mpaku. Ba me manga. Beto ya ke ba ntoto ya beto. Ni tali ba Mputu, ba bola, bisadi ya beno. Bani beno ni ke bumba ba biba beno. Bani ke kusunaka ba binkosi ya beno. Bani ke kuna fuka masamu na beno. Bani ke kuna kudiaka mwa ba binkondo ya ba bidiatulu. Ba me tuba ti ve. Ni kumba menaka ba tata ni suwa, me kusuna nzila na me tuba ti ve. Samu na inki? Ba me baka mvumia masamba, ti ba me kuna bumba. Samu na inki? Samu na inki? Kinkeni ya bawu na beto Bakongo. Kinkeni ya bawu, samu na inki? Beno kena kubakula diambu ve. Beto kena tuba na peuple ya beto. Beno me kuzwa bweso. Ba Pongi me talana. Ba Kayi me talana. Ba Birangi, ba Olga, ba Tchicaya Zinga ya ntete, ba Makosso ya tanu. Mbembo ya ba nkoko me telama. Ndinga ya tata Nzambi me wakana. Me pesa ndiatulu, mayindu, mutindu ya kusalila diambu. Me tuba kena: Ba peuple ya beno, beno kwizeno, beto kota na kati ya bwatu ya Noa. Kitembo kena kubula na nganda, nyamba kena kubula na nganda, nge kena kumanga na kwiza kota na kati ya bwatu ya Noa. Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Kitembo kena kubula na nganda. Kitembo kena kunanguna ba inti, kena kutimuna ba inti. Kitembo kena kunanguna ba tomabilu. Bantu kena kutala mfulu, beno kena kutala bawu. Ba me tuma nge, nge na kuvuka, kwenda kota na kati ya bwatu ya Noa, nge Mukongo, nge kena kumanga na kwiza kota na bwatu ya Noa, na kubumba nge, na kubumba dikanda ya nge, na kubumba ba bantu ke kwiza na manima nge. Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Beno tubila munu. Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Beno zola inki? Ba Pongi tangulu mutakala samu na beno, samu na mvukulu ya beno, mutindu tata Zinga, Tchicaya Zinga ya ntete tubila beno. Bwatu ya Noa kena kukanga ba mwelo. Yina ya ke kanga ba mwelo, imeni. Nge vanda Mubembe, Mulari, Muvili, Mukamba, Mudondo, Muyaka, Mutsangi, Mupunu, Mundasa, Mubwisi, Mulumbu. Nge vanda Mumbamba. Nge vanda Mudondo. Nge vanda Mukuni. Nge vanda kap ndinge kuna na kati ya ba ntoto ya beto. Yina ya ke kangama, imeni. Dikanda ya nge ni kena kati lenda fungula nge mwelo ve. Yina ke sosa kufungula mwelo, ba me tabula diboko. Yina ke sosa kufungula, ke sosa kulabukila disu, ba me tobola disu. Ya ke ni mutindu yina. Yina tata Nzambi ke kanga mwelo ya bwatu ya Noa, imeni, imeni. Ba yina nyonso ke vanda na nganda. Nge vanda Mukongo, Mudebrazis, Mumbosi, muntu ya Pompidou. Bidilu na bidilu. Beno ke wa bidilu ya ngolo neti bantu ba kena yoka ba na tiya, tiya nsisi. Beno wa. Mathurin kena kufwa beno. Mathurin kena kuyiba ba bima. Mathurin kena kubedisaka. Beno kena kubula Mathurin mbo maboko. Biboba yina kena kubakaka lulendo na lutumunu ya kutuba ti bani bantu ya ndwenga kena kuna kufukama na mantwala ya muntu ya inza ya nzenza. Muntu me katuka na insi ya nzenza kena kufukumisaka biboba ya beto, ba nkoko ya beto, samu na diambu ya lumeya. Lumeya yina ke ya nani? Ya beno mosi. Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yayi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yina wapi luzolo ya mbongo yina? Yina wapi luzolo ya mbongo yina? Yina ke sala ke nge tekisa dikanda, tekisa ba ntoto, bika muntu ya insi ya nzenza kubula ntulu: Munu ni Mathurin, munu ni Mathurin. Yayi ba ntoto ya munu.